Kita, kita buka balik mesan na California Town. Kita buka mesan yang kira itu. Kita buka mon, beli, buka na ramas. So, church meeting, om nan buka ni rai buka ni. Tunggu, saklan. Pasal. Orang nak, kamu tahu, cerita. Pohnpei, kono, kono, ne? Imo, Pohnpei. Pohnpei, tak sini. Ini kena rasa makan, kono, kono. Our game for this afternoon is between Team Cobra and Team Team Pohnpei kan. Cobra will be 18, Pohnpei will be 17. Team Saipan, Tabata. Dengan yang saya kenal, orange. Okay. Okay. Second, second, wasa na arai. Inya. Maybe first base, second base, third base, shortstop, left, center field, right field. And sa pamatai kabna Wayne Pohnpei, John nyayar H wal ran wa on Wayne Pohnpei, unsep. Kabna na bat patolong nan Wayne Pohnpei. Na kung ala sa pamatai kabna, Wayne Pohnpei, sang kanain purkita, kamatongan marason, na in saklang, na in saklang. Ang success, John Brooks, sang Wayne Pohnpei, 19, kinsa wane se pachawan Fritz Kallen, sang Stadium Pohnpei, ang success. Sansan, nakata, Sansan, Taban, Sansan. Strike ehu ong Mister Kallen. Sun kos sang saya, nakata, kos, kata, dobi, birnan center field. Safe on second base. Safe on third base. Sanjay, reporter, man from West Valley, Kabirin Bay, birnan center, Antarctica Community, Jungle, safe on first base. 994. Karena orang Gador. Team Pohnpei. Saya kena baca. Mr. Bos, sigi bagi, strike, Jason Laboro. Ang success, sungguh sampai nakata, nakata. Bos, bagi lel. Safe, and safe. Rick Stalin, third base, Jalongero. For Team Corporate, State Pata. Strike one back, bata. Bata, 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 bos. Base ang mawe. Strike riau. Strike riau, one back, bata. Bata. Bos, jogi len. Patrick Anson. Patrick Anson. Patrick Anson. Third base. Sipa Joan Gaba Mesenteri yau. Umpire first, umpire third, chief umpire. Third base. Hey, go! Keep it fit! Go, keep it fit! Third base. Team Pohnpei strike out. Strike out. Tona kuakualukan, umpire kan. Dengan main ko, mana ka ban Pohnpei, ko mana ka ban Saipan, ora sa wasan round. Son kok katik sanansan, kok laran, laran wasan kok ay sukses. Meeting nanpwungen coaches and side, chief umpire and runway. Ay sukses, son kok sanansan, Qatar. Qatar, ay sukses, side, ay sukses, Qatar. Qatar. Sukses. Boys, doggy lel, pir lang. Out sa depan, out sa depan. Out sino, Team Pohnpei. Sa sa niya, reporter sa Team Pohnpei, kasi naman ang iya, ang forward. Pohnpei kan, sa katas, Team Saipan, Pohnpei, aray, Pohnpei. Second base. Mana ka push ka Joan ko tila sang ya kare yang suka buat ka dalam sekolah. Set, ka Joan. Stop. Stop. Left, reporter ka Joan. Ball one, ball four, two ball. Win, Ikra. Bos, doggy line, pir na. Safe on first base. Para Raul Winston Lakitu. Joga di boys. Mana ka busa yung tiyan kita bata. Boys, go, soldier, go, be. One, be out, one. Goki, cukup. Cukup. Ay, sukses. Ay, sukses. First, Goki Sojalel. Strike out, mana ko inside. Out there, inside. Mana ni. First, Napatan. Inside, inside. Strike one. Mana ko inside. Namata, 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 first. What a blocky. First, blocky len. Nine, dengan sasa na, double play, and even Pohnpei. Team Pohnpei and Pohnpei. Team Simon Tabata. Rodney Loyola. First, Rodney Sojalel, Rodney Loyola. First, Sojalel, Rodney Loyola. First, Jason Moore. Ai, so good na sansan a reporter na Paul nan kuman rai dia kan sang stay dan kusai. Kampa rai kon in Pohnpei, dengan mana boy. Ini, Paul kasi kan kampa rai, nanti yang. Dengan mana ko, bukan number 24 is Mike Spike. Strike. Eu, eu, strike. Second base. Batting now is Cooper Pita. Stay there from first or third. Fourth, double Batting now is John Collins. Go. Pwede, pwede, tiyo. Tayo? Yang lumpan sama. Sama web na yan. Ano na? Come on, come on. Mister Perez. Mister Perez, good. Song, Buksan. Song, Song, Song. Ang yang lao. Ayun, ganda yung promote tayo. Lianin mo ba? So, one cook sa win side, so, sa katongan ko sa cook, ano pa ta? One cook, Perez, ano pa ta? Ano, ano? Boys. Boys. Soko dito, boys. Doggy, soko dito. Boys, manengan ko lang sa side. Si Chachora na tuwan siya dito. So, sino yung kapatid? Boys. Umpire. Third base, Sean Quest. Umpire. One man. Soko dito, boys. One. Strike. Soko dito, boys. Boys, tayo, parang yung, first base. Boys, coffee sa jalan. Sen, nen pesilu. Jogi, nen pesilu. Boys, boys, boys. Jadi kita push. One. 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 Gavi. Runner on first base or on second base. Runner on second, second base. Second base. Sansan len kusai main ko berden ko sakon kuai. Ni manginan bos. Len kusai kan dari len katang kuai main len. Dong ko sa. Cincang bisa. Dong ko sa. Full base. Full base. Full base. Base run for speed. So, nikuas Mister Perez, kurang sesi ke layar rumpui, mana patang? Rumpui, mana patang? Mata. Terus, mawat. Mata. Dua bentuk kuas, dua bentuk. Yang mana yang tangan yang saya buat? Bukan kena cek gol, gol, tap, tap, rai, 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 rai. Dong ko, sa nakatan sukses. Nakata. Monot. Aleros, monot. Dua kali dah kuas. Asa pensang, monot, play. Dua sa tadi. Dong ko, sila lagi rumpo yang sukses. Sa nakatan, dua kali dah kuas. Para tenang, kena, para yang mana. Son pe kurokol tengeu. Saya kurokol tengeu. Son pe kurokol tengeu. Nine ko. Singa nang kamatang na nang kain ko na kan. Boys. Hello. Good one, good one, good one, good one. Hello. Yeah. In case of call to you. Mi ko wait. Awe, awe. Oh, can I call you back? Okay, wait. Hello. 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 That's the way to do it. Gosta de sorte lobi. Hey, what? You two find the chicken. It's in the car? Okay. Nan, wesi. Nan, melama. Kamera ini, yon. It's in the car. It's in the van that we take. Yeah. Okay, okay. Out on first base. Runners on second base, third base. Government looks ang sa base of tayo. Nakatama sa step. Sa mga players. Nakatama. Boss, doggy. Clear na siya. Zone pass na. Sa mga base of tayo. Push. Ala, dati, wey. Zone push, strike push. Zone push. Push. Zone push, strike push. Push. Mana ka zone walk sang side sa player sa first base. Zone walk tayo sa player. Six, six. Out. Push. Out. Umpire, chief umpire, so, one sanction. First base. Siya nga, oh, ma. Ito, pisikan ng, mana ba mong 20 kan? Bos, ito po yung, oh, naman may out. Runner. Out. Chief umpire, umpire sa control, sa control. And umpire now, softball. Oriental, Oriental Laos, may pagpatuto sa run ni Saitan. Ken Paliusalan Walmart, A1 Supermart, Talib Liao Toko Lokolok. Rodney Leola. Signal Yawisang Kong General Menguntikan ng Sabo, Trianong Soto, mana ka Rodney Leola, mana ka Soto, pitcher, penalty kan. Dia ni boleh kuat. Push. Mana ka Rodney Leola, salah sang mun. Pitcher, push. Off, it is on first base, man. This is in positive on first base. Loyola out there on first base. Ese es, mana ka proven sang de John Bacon, John Bacon ke to mana ka mano ke sulit ka. Mana ka. Sulit ka de John Bacon, mana ka. Dot ni ko yo ko na ni. Pitcher. Force. Force, walk sa anin John Bacon. Walk John Bacon. Now forward pitch. Back to the player. Come on. Backstop. Let's look at it. Mana ka po sang John Bacon. Out there. So, walk sa anin sang John Bacon. Mana ka Perez. Simen papilan ko yo di Tapol. Umpoy di ko langer pitcher. Pitcher. Katar ko umpoy. Mr. Perez sang Winton Soto walk. Ay, so si Kau Kriau, ang run ng Wintrincan, o score, Wintrincan, si Juwete. Winton tayo. Winton, kolo ko si Winton. Kolo ko si Winton tayo. Sa matay, kolo ko si Winton. Pitcher, clear, boss. Pitcher for a coach. First baseman, first baseman, Patrick Pierre, para outswing. Ay, so six. Ira mana ka pun pun. Susung na. Ini kami yang nonton pitcher of Patrick Wilson. Diba? Mga naka-Torres. Stone walk kayo, isang design na ba ito yung puno-puno, nakataan, kwen, pag-walk sa yung pitch, kwen. Isang walking goal. Good day, Mr. Perez. The pitcher, the Perez. Boss. Got the extra strike. Good separation, well, well, well. Push. Trying to clear, but open it. Strike one. Pitcher, I should sit, pitch. Ano ba lahat ng pitch? Ano pa siya? Ano pa siya? Push. Push. Boss. So, for the first, for the talking, runner for the first base. So, for the first talking. First doggy win. So, kani da ko, so ki pi. Mana ka pla box down, wing side, jang a safe on first base. Mana ka pla budget on first base, jang a safe on second base. So, on the top, down, stay in try and success. One set. Inching, one base at 12. Mental. One person with a success. Kata. Wow, alright. So, kita kuas. Mana ka pun saya, so, check lagi. Awal ya. Mana ka pun saya, so, check lagi. Course, win, so, check lagi. Runners on second base, first base, and success. So, one person, one award. Award. Kata. So, kita buat sakit. Ayo, bagus, right? Ipir ko lang kayo sa commission. Gusto na lang yung So, kita buat sakit. Ipir ta. Hawaii. So for the boys, go keep. First, Rocky, Pirla, gol, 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 second base, Tata, first base. Next, Mendiola, out on first base. Pirla, second baseman, second baseman, first base. Tata, next, Mendiola, out there from first base. Toka in success, Fritz Kallen. Of course, Fritz Kallen, of course, Fritz Kallen, of course, Fritz Kallen, of course. Boys. Right? My good time. Boys, Rocky B. Second base, Kuya Birla, Tyson, Runner on second base. So, kita first, Patrick Quinn, so, Jason Latore, second base. First, Patrick Quinn, so, strike. Strike, ball, Patrick, mamanangalang pa, Patrick, ya. Bigyan ko sa'yo, Patrick. Strike na. One, boys, say ang sukses sa nabata. Nabata. Patrick Toki, Sotelo. Son Pastor Robert Dixon Kekobi, Dixon Hansen Kekobi. Boys, Patrick Toki, woman, bawa yang ke Birko, Son Pastor Robert Dixon Hansen. Jason Matoro, seven days. Kukuruna, great days, nine, Yes, mana kap, Mister Dominic, na ban, dok, sang, tin, ton, pe. Mana kap, kos, sang, tin, sai, ala katan, mana, seven, kos. Mister Dominic, Jose Luis, right. Christian Anson, Jason Natores, third base. Boys, Mister Dominic, bola, bola, out. So, kasi tapos, mana kong sa yung sang mawan. So, kasi tapos, mana kong sa yung sang mawan. First, second, third base. Boys, One eighty, last, just outside, now. Strong man, safe on first base. So, untuk ang success ang second side, yung mga naka-mention na, nandun sa side, third. So, gusto na bata? Na bata? Boys, right there. Bata ang success. Tungkol sa meron, bawal. So, pwede the first. Mabantuk santi insai, nem base sa kualu, mabantuk ai sukses, sukses, presa na bata, na bata. So, pwede sa boys, up. Yuk, nan, kwen. Sukses, na leon, kwen. Leon, kwen, sukses. Goal ni Nyawi, tang Ryan yan, sai kan. Mana bata song, kwen? Bata, song sa kwen. Kwen sa kwen, right there. Runner is on third base. Bata, song sa kwen, three. Three out, wang mana kwen. Kwen sa na bata. Ano bata? Ano na, siya kasi na kwen, Saki. Mir tana na weo, dia na ang chicken, na panin ko talyo. Sa sanya ang kusunen, ang lapsi, nas. Kwen, sila heya rompo, ya, ang chicken. Kami da kwen, Saki, dia na ang kusunen, ka, pero si No. Hey. Runner ni third base. Hah? Ayo. Misael Conte. Jeron Mike. Game start at home, Portland. Tatang kota, Mike Conte. Start as a program broadcast. So, live to, microphone start as a. On top, yeah. Iya, iya. So, not. Apni. Okay. Ano to, ikan, kalta ka ikan, okay. No, no, right. Okay, okay. Okay. Sunshine reporter, Minet. Opa, Polimau, Polimau, Polimau. Rodney Leona. Wanna go for break in second base. Something don't get picture and say I do it. Tanto que va a la yola para acá. Boys, that is also Papi. Boys, Papi, Papi, two, right, three. Kambal dia? Miss na third. Maxon, Marlon, coba ke mana? Ana, ana, ana. Boys, Strike. Boys, it's okay, it's okay, it's okay. One, one, Rich Talent. 7, 6, 5, 6, 1. Kaki. Coach Wayne Mendiola. Time. Boys, Miss Doggy Birlan, third base. Next time here, 6-1, first base. Second, third base. Course, it's a bogey. Slide on. time out to selling and fix car and food. 1%. I think it's Tapos, sa Buklobi bilang Tak mau.